Ka Seiñ Raij Kong Wasan Chyrmang kumba ju long man la u snem, ha une u snem ruh kan pyndep ïa ka lehniam Behdieñkhlam kaban sdang naduh ka 26 tarik haduh 28 tarik Ïaiong ha madan Seiñ Raij Chyrmang. U Secretary ka Seiñ Raij Kong Wasan Chyrmang, Ma Kerlang Lakiang, haba ïakren sha ki lad pathai khubor ha Nongbah Jowai, u la ïathuh ba ka Behdieñkhlam ban pyndep da ka Seiñ Raij Kong Wasan Chyrmang ka dei ka Behdieñkhlam kaba nyngkong eh hapoh Ri Lum Jaiñtia. U la ong ruh ba ka Behdieñkhlam ka dei ka jinglehniam ha shuwa ba ki khun ka raij kin hiar sha ki hali ki lyngkha jong ki ban pynhap ïa u symbai u phniang ne ban bet ïa u kba u khaw. Kumjuh ruh khnang ba un bha un miat u kba u khaw ban dap ban biang ka ïing ka sem. Ha ka jingïadei bad kane ka lehniam Shad Behdieñkhlam, ka Seiñ Raij Chyrmang ka khot bad wer sngewbha ïa baroh ki khun ka raij bad kiwei de naduh kiba na jan bad na jngai ban wan sakhi lang ïa kane ka lehniam. Ïa toh ka Behdieñkhlam, Behdieñkhlam yong ka Seiñ Raij Kong Wasan Chyrmang, wa da sdang na kong poh Ri Lum ka Seiñ Jaiñtia. Ïa ka Behdieñkhlam, wa da sdang naduh 16 tarik, tang pyndep haduh 28. Tæ ha kini ki hapyrdi kini ki bnai April. Tæ ka lehniam Behdieñkhlam man ko naduh ka 26, 27, 28 man ko, ko final ko, ko noh rot. Tæ ha kawa sdang ka Behdieñkhlam man ko na ka 26. Kata toh ka sngi khlaw. Katkam da pynjooh ki waheh, warim u ja. Ka sngi khlaw toh ka sngi kawa sdang u chad yung. Na heijooh por, tæ jied ki khon yong ka raij ar tylli ki lum, ka dong wah, ka dong neng. Wa jied ki ya u tæ u rangbah khynroo. Neibynta u la li thoh ya kata ka Deng Blai, ki jooh ong ka Sarok Blai. Tæ ki dong wah le kamjooh, wa kita ki dong neng le kamjooh, tæ jied ki ha ka jooh ka miet, 26 tarik. Dem itæ, deilang wa i chad yung. Waroh ki khon ka raij. Waroh chi miet haduh wa chi. Tæ ha ka step yong ka 27 tarik. Dang step ka man ru je step. Wa kita ki khynroo wa da jied, kita ki khon yong ka raij, arngut ki chnong, chnong wah, chnong neng, chnong neng. Tæ toh ki rangbah khynroo la li thoh ya kata ka Deng Blai. Cha ki thaw, cha ki khloo. Hadien da wan li thoh, da wan li thaw ya ka, da pynpoi le steng sngi, ki dong wah, ki dong neng da pynpoi le heitei thaw, wa da pynjooh ki thaw mo tymmen. Tæ ki dong wah le da pynpoi ki heijooh por ha kata ka thaw, u ka tuid khang khrong. Tæ hadien da kini ki ar tylli ki chnong da pynpoi ya ka Sarok Blai. Itæ u Lyngdoh Kongsan, Lyngdoh Kongsan ka Raij Chyrmang, u la li rap, u la li thoh ya kitai ki dong neng, deilang wa i ngooh blai, i suit i sur ya kata ka Deng Blai. Dem ne bna utæ u Lyngdoh Kongsan, manda wan u na kitæ ki tre blai ki dong neng, u lai nu cha kitæ ka, cha khang khrong, cha itæ thaw, wa em ka Sarok Blai, yong ki dong Chyrmang wah. Tæ hadien wa wan u Lyngdoh, u la li thoh, u la li e wa ka suit, wa ka sur, wa ki sangot, wa ka chutia, wa ka tymmen. Tymmen kawa san. Itæ wan yoh rah ki dong neng, ya kitæ ka Sarok Blai yong ki heitei thaw, wa pynpoi sajan ka ai na. Tæ ki dong wah le yoh rah ki, yoh pynpoi ki heitei thaw, pdeng Mutang. Tæ ha ka jooh ka sngi, 27 tarik ka sngi, ka sngi Pynsing. Heipor, kamwa soo je jan miet. Kata ka lehniam Boh Synrum, u sdang ya ka heipor kamwa 4 je i miet. Ka lehniam Boh Synrum man ko kawi na ka lehniam wa u Chutia, wa u Longdoh, waroh ki wasan, deilang wa u Chutia u rah u ya katæ u bhang, yow boh u ya kitæ ki dieñ synrum, yow boh hi pyrtuit i nam ya katæ ka khlam. Mut yow boh ya katæ ka khlam ko em sa dieñ, ko em sa synrum srek. Tæ ha katæ ka sngi Pynsing 27 tarik, da man ko kawa kut ha ka lehniam Boh Synrum. Neite ha ka 28 tarik, tæ toh ka sngi Mulong, katæ toh dang step wa ki dong wah dong neng u lai pyndep ko ya ka lehniam chaad yung. Deilang wa ki wasan wa u Longdoh u lai chympat ki ya ki yung ki sem da u pynsih ryngkat wa i ngooh i dem, yow yoh i chait i tram katu ki yung ki sem na ka chnong ka raij. Hadien wa da dep ki u chaad yung, kamtæ kam i por khat 2 je i sngi, da dep kini ki khon yung ka raij u chaad yung. Dep neite yow psiah wan kini ki dong wah dong neng ha yung Longdoh. Mynda psiah ki ha yung Longdoh, heitæ daw em ka ngooh ka dem ka suit ka sor wa ki rangbah khynroo, pyn-ar chnong, Smangwah, Smangneng, ryngkat wa u Longdoh. Hadien da dep ki u chaad yung Longdoh, ha kajuh hi ka sngi 28 tarik, sngi Mulong, mynda mih ki na yung Longdoh, u lai ki, u lai lehse bhang. U rah ki deilang wa ki khnong blai, wa ki bhang. Kitæ ki bhang toh wi pa wi u chynrang wa em na ki khon ka raij, hap u chna ya utu u bhang. Tæ mynda rah ki tæ u bhang, yow lehse ki ha dwar khloo blai, ha dwar khloo Longdoh. Mynda lehse ki heitæ da em ka ngooh ka dem, ka suit ka sor, ka dot, yow khang yow kah ya ka khlam ka daij. Nang chah de u kaw, nang ki blai chnong u psiah ka pyu ka ut, nang ka khlam, chapoh ka chnong, chapoh ka raij. Dei neite u Chutia da rah lang yow tæ u bhang, on yow tæ u bhang, u da rah da u Chutia, heitæ yow noh, yow buh u tæ u bhang. Deilang wa ki paidbah, yow khang yow kah ya katæ ka khlam, heitæ thaw iwa da leh pynkyntang. Mynda wan katæ ka seh bhang, kamwa 1 je steng i por, wa ki dong wah dong neng u pynhiar, u tyngkhaiñ ki ya u khnong, ya u khnong blai. Hadien wa dep yow tyngkhaiñ khnong blai, yow pynhiar ki dong neng ya utu u sarok blai cha Aitnar. Dep neite ki dong wah leh, ki Smangwah leh, yow rah ki ya ka sarok blai cha Aitnar, pynpoi ki ya ka sarok blai, u dieñ blai. Hadien wa da dep ki u pynpoi ya ka sarok blai ar tylli, sarok niam, dep neite ki khon ka raij yow ye ki pynhiar ya i rot, ya i rong ha Aitnar. Tæ hadien wa da hiar i rot ha Aitnar, tæ, tæ chad ki khon ki paid da wan ki khon ki rot na Yawnoh, Yawnoh leh em ki khon ka raij ko song hetai ha Yawnoh. Ki leh da pynpoi ki rot. Tæ hadien kamwa le sanphaw ha kajuh hi ka sngi Mulong 28, chwa u noh ya i rot, daw em katæ ka Yatan Longsnait u pyndep niam wa u Sangot wa u Longdoh. Daw em wei ngooh wei dem, hei juh i por, chwa wa u yoh ki khon ka raij wa u noh ya i rot. Hadien ka dep ka Yatan, yow tæ Longsnait, heitæ da ong u Longdoh, ngan ne ki Sangot, ki Maji, ki Chutia, yow noh ki khon ka raij ya i rot. Hadien ka dep ki u noh ya ka rong i rup, neite yow u ong ya ki rangbah khynroo, na dong neng, na dong wah, yow pynjan ki ya ki sarok blai. Tæ da beh ya ka sarok Blai, ong ki u ya daw sarok. Tæ chwa u ya daw sarok, daw em hi le ka ngooh ka dem nei liang u Longdoh wa ki wasan. Tæ hadien u dep ya daw sarok, ya u dang ya tu khleh ka sarok Blai, ya u Linoh, chai tæ i thaw wa da jooh ya, wa heh, wa rim. Ya yong ka dong neng, ya u Linoh, chawa, chadong wa. Ya yong ka tæ khleh rim Blai, yong Chyrmang wa, ya u Linoh ha Chyrmang neng. Tæ hei jun por, daw em le, hadien u da dep u Linoh ya i tæ khleh rim Blai, daw em le tæ leh niam ka knia khlam. Chwa u pyndep ya ka niam. Daw em le ka leh niam ka knia khlam da u Longdoh lane wa u Sutia. I pyrtuit kita ka knia khlam toh ka biat yandem, ya kane yandem. Ka kat wa ki pynseh, wa kita ki pynseh Blai wa choh yum ki, heitæ le u noh ki ya kita ki pynseh. Kita toh ka kum leh niam. Tæ chwa u dep ki kata ka knia khlam, hadien da dep u Sutia, daw em ka khon u tang. U Sutia wa u tymmen khlem. Nei tang ta, wa u tymmen dep ki ka niam, u stu. Ha ka 28 tarik da man ko, ka leh niam Behdeinkhlam ko wa kut. Heitæ wa da yoh ki u knia, lane u khang ya ka khlam. U lait ko, u psiah, u khang, u psiah sapoh ka chnong, sapoh ka raij. Da e ya ka le, da leh niam ya ka le, da e bha e bynta ya ka, da ka knia, da ka khriam, da ka suk, da ka sor. Kamjooh le i khleh rim Blai, khleh rim phlong. Iwa da chna da u tymmen khlem, ya ka tæ ka khleh rim Blai, khleh rim phlong. Da pynriam, da pynkuk, heitæ i dur, i yong i bha bynta yong ka khlam. Tæ ha kata ka 28 tarik, da man ko ko wa kut ka leh niam Behdeinkhlam. Tæ u Longdoh Kongwasan dang em i bynta wa dang sah u pyntip u ya ka niam, toh i tæ ha ka 30 tarik, man ko ka sngi Muchai. Ka sngi 30 tarik man ko ka sngi Muchai, dang step u Longdoh, wa ki wasan, wa ki khon ka raij, u lai le pynhap ki ya u symbe. Chai thaw Sahali, lane Salung, kat iwa u Longdoh da pynkhreh. Tæ ha kata ka sngi u sdang u Longdoh u pynhap ya u symbe, u khniang, ya u kba, ryngkat wa i ngooh i dem, ya u dap, ya u biang, ya u yoh kba, yoh kpu ki khon ka raij, kamjooh ya u Longdoh. Ya u beh le ya ka slap la er ka pynliam napoh ka chnong, napoh ka raij. Hadien u da dep ki u pynhap ya u symbe, ha kata hi ka sngi 30 tarik, tæ u Longdoh wa ki wasan, u wan biang ki ha yung Longdoh, yung Ri Blai. Lada jia wa em ki case, kiwa lada toh ki paidbah, lada toh u wasan, wa em case hapoh ka leh niam Behdeinkhlam, u Longdoh wa ki wasan yong u, u khut hajiar ki ya kitæ ki bru kiwa em case, wa pynwit, lane wa pynkloi mar, hapoh ka leh niam Behdeinkhlam. Tæ ha kata ka sngi 30 tarik heipor 5 baje manda pynkut u Longdoh ya ka leh niam, nei bynta wa ka dep u pynhap ya u symbe u khniang. Tæ heitoh wa ka leh niam Behdeinkhlam Raij Chyrmang da man ko ko wa kut man chisnem chisnem, katkam wa da khana kamtæ. Tæ nga na liang wa ko president yong ka Seiñ Raij Kongsan Chyrmang, khut lang ya ki lok ki jur, khut lang ya ki najan najngai, khamtam ya ki le Longdoh, u ya chimbynta lang ki ha kani ka Behdeinkhlam yong i, wan suk wan saiñ ki ha ka chnong yong i, khnang wa kam i bor i mynsiem ki na bynta ka raij yong i, khnang wa ya nongheh nongku ka leh niam Behdeinkhlam i ha kani ka 28 tarik. Tæ khut lang le ya waroh hi ki lok ki jur, ki khon yong ka Niamtre, kiwa em cha ka leng chadong yong ka Ri Khasi Jaiñtia, sñiawbha phi ya wan lang cha kani ka Behdeinkhlam yong i ha ka Seiñ Raij Kongsan Chyrmang. Tæ kamjooh le, kam ong Secretary ntu, ha kani ka leh niam Behdeinkhlam yong i, da sñiaw phi chibun ki jingkhana Secretary ntu, wa chibun ki bynta kiwa lada phi phi wan man yow yoh phi yow le ngi sakhi lang wa bite ki leh niam Behdeinkhlam yong i. Nei liang yong nga kam u pator yong ka elaka Jowai. Tæ wa burom ya ki waheh ki emlang ne na do pa daloi chirup yow president yow secretary yong ka Seiñ Raij Chermang. Tæ hei to wa ini ka sngi ini liang yong i kam ki nong kit nong ba ya ka niam rukom ki to apo yong solang dok solang pung. Sñiaw kmen ni pyntip cha phi lem waroh ki khon yong ka Niamtre kiwa em haduh ha ka bri yong Khatar Doloi haduh ka bri yong Lephaw Syiem. Hei to u ka leh niam leh rukom yong u Seiñ Raij Kongsan Chermang kawa daw man ha kani ka 28 tarik yong u bnai Pusu. Tæ hajrong yong kani ka khubor ka warta chula ya khut lang ya phi waroh ki khon yong ka Niamtre, ya phi waroh ki paralok. Wa wi em bynta lang, wa wi sakhi lang ya kani ka chah niam Behdieñkhlam yong Seiñ Raij Kongsan Chermang. Neibhah da tip iwa kani man ko ka Behdieñkhlam ko kong do ha ka yong snem 2024 hapoh yong ka bri yong Niamtre Niamskum. Tæ chibun ki yi ki yi di yoh phi sñiaw iwa da dep sñiaw no secretary ha ya to ka program melu mela i rukom lai luti i pyndep niam pyndep rukom yong ka Seiñ Raij Kongsan Chermang. Tæ hajrong ni kwah u ban jur deiwa khut lang ya phi waroh ki nongchong chnong hapoh yong ka bri yong Niamtre Niamskum. Ton ya wan lang ha kani ka sngi 28 man ka sngi ko yoh phi u sakhi di ki khmat ki yong phi ka mon ka ka leh niam ka pyndep niam yong Seiñ Raij Kongsan Chermang. Neibhah lada ong i ya ka luti sngke ka chnong Chermang em man ka chnong ko jngai, man ka chnong ko jan tam na ka chnong Jowai ka yong i yow ong hapoh 9 kilometer ni 10 kilometer. Iwa lai na chnong Jowai wa poi ha katai ka chnong. Tæ yow ti wa ka jingwan ka yong sakhi lang ka yong phi kani ka Behdieñkhlam yow man ka Behdieñkhlam ko pho ko phi lane ka Behdieñkhlam ko bna ha waroh ki chnong ki thaw e pyndep niam wa nyngkong yong u Kongsan Chermang. Tæ ni liang yong nga di tæ don i kynten sa chisien khut lang ya waroh ki president ki secretary ki em jar jar ki Seiñ Raij ki u phær ki u phær. Ton i chim lang i kani ka khubor kam ka khubor ko psñiaw ko khut i phi wa wi emlang ha kani ka sngi Behdieñkhlam yong Seiñ Raij Kongsan Chermang. Yow Blai wa yow ti yow emlang chirup na do ma Raymond ma pator yong ka elaka Jowai, ma ker kiang mo ma ila, ma president secretary yong ka Seiñ Raij Kongsan Chermang. Da ri mesti ni wa sñiaw suk iwa u lang do yong ka Seiñ Raij Kongsan Chermang da khreh ya ka Behdieñkhlam. Ko leh chwa da u ha waroh ki thaw pyndep niam ki em hapoh ki elaka Jowai kam chun hapoh ki ri Jaiñtia. Ka jingpyndep niam yong u Kongsan Chermang to ka jingpyndep chwa u hiar rep. Wa man ka dak ka jingengo i ki blai ki syiem blai chnong blai thaw. Hei u yoh i khreh u tayar i rep i riang i thung i tep. Deiwa yoh i yow slap yow sngep yow biang ko um ko wa, yow biang i thaw rep thaw riang, yow biang i pyntoh i pyntni. Tæ ka jingleh niam yong ki man kani bynta hi wow e ka jingkyrkhu ya i kam ki bru, wow yoh i biang i bam i dih, wow yoh i biang i kyrkhu i kyrdoh. Tæ liang nga e kitbok kyrwiang ya ka Seiñ Raij Kongsan Chermang ki khon ki riat yong ka naduh ki nongkreh niam ko phær ko phær. Wow ye ki pyndep hok e ni kam nei bynta hi i jingmyntoi wei jingkyrkhu ya waroh ki khon ki riat ki paid ki phlang ki ymtoh dukat ya ki. Hynrei nei bynta hi i jingem kam yong i waroh ki chait bru. Yow khatu kwah ong wa ton ya emlang iwa yow sakhi lang i. Ko man ka jingsñiaw ngu ya ka bor yong ki blai kam yoh jua ki snem ka dep wa ka jingleh niam yong u Kongsan Chermang man ka jingleh niam ko wa pho ko phin ko yoh chong kun chong kia ko wa ya ka chan lang i. Kwah ya u snem le lem ba hi kani ka jingpynap pynsñiaw wa man ka jingpynleh niam. Nei bynta i burom i waroh khut lang i phi. Tang ya ka sap phi lang i ngoi apply u nang kyrkhu lang waroh wa yoh i chait kia ya i klang wa biang wa bit i ha ka jingim yong i man ka sngi. Khublei chibun chi ja.